Cu mari harauã vã spun cã episodlu 11 ti mini easti un di cama mushatili. Tu aist episod, preftu lo calia tu hoara Tsintsi Platan s-lu adunã capidanlu Iancu Bacula, unã cali sh-unã hoarã di pirmiti. Aidits s-videm. Ghini vinish, lali Nastasi. Ghini vinit tuts. Ghini vinish, lali Nastasi, tu hoara a noastã! Ghini vã aflai! Lali Nastasi, hits curmats di cali. Aidits s-mãcats tsiva. Am unã cusurinã tsi fatsi cama nostimã pitã. Aidits loats, dip tora u scosh dit cireapu. S-nã bãnedz, featã mushatã. S-avets orixi, sh-tuti s-vã si ndreagã dupã inima voastã, lali Nastasi. Cum tsã easti numa, featã mushatã? Numa meau easti Chira, feata al Iorgo Bacula. Bo, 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 la Chirã, bunã pitã fitsesh, s-tsã bãneadzã mãnjli. Tora spuni-nj, cai ti nvitsã s-fats ahtari pitã nostimã? Dada meau mi nvitsã. S-bãnedz, lali Nastasi! S-nji bãnats, ficiori, Dumnidzã s-vã da sãnãtati! Ianco, u bãgash cãrvania pi cali? S-nu ai ananghi, lali Nastasi, tuti sãntu ndreapti. Escu sh-mini tu cãrvani, mizi ashteptu s-lom cali. Ianco, mutrea-u ghini s-nu u archeascã vãr. Ma nu u archi vãr, mini va u archescu. A njia nu nj-u poati vãr! Aidits tora s-videm cum u bãgash pi cali cãrvania, s-adunãm oaminjlji, s-zburãm, s-lji dzãtsem tsi lipseashti s-facã. Mini va neg s-lji dzãc s-yinã tuts la bisearicã. Dzã-lji s-alãxeascã stranjili! Aidi noi s-pãrnjim cãtã bisearicã, s-lji ashtiptãm aclo. Ianco, dupu tsi va loats cali, va fudzim sh-noi. Va chindurim la unã hani ninti di Sãrunã. Voi va u chindurits cãrvania mardzina di arãul tsi curã di pi ningã zãndani, sh-va ashtirats tendili ashi cum dzãsi Capsali. Ashi cum zburãm, va-nj dai patru ficiori di a tãi cusurinj Bacula, alãxits tu stranji di gindãrmats grets, ta s-lu ducã Capsali pi Miciu a nostu la hãpsania di Sãrunã, ashi cum avem zburatã. Aishti patru ficiori lu ashteaptã Capsali sh-Miciu la puntia iu va tritsets arãulu. Ianco, u loai aistã hoarã tu inimã. Tsã haristusescu ti aistã apruchiari. Dumnidzã s-ti vluiseascã, s-tsã lunjineadzã calia ti ascãparia a fratslor a noci dit hapsi. Ghini vã aflai, oaminj buni! Ghini vinish la noi, lali Nastasi! Lali Nastasi, vinirã tuts. Multu bun lucru featsit, Chirã, mutrescu dip ca rifugeats grets. Lucru a nostu easti s-ascãpãm frats di a noci dit hapsia di Sãrunã. Aist lucru nu easti dip lishor. Ca shtii cum vãr di voi sh-u alãxi mintia, s-u analtsã mãna. Nu easti arushãni! Nu lji cunushtem aishti armãnj, ama sãndzili a lor curã prit inima a noastã sh-nã greashti. S-bãneadzã armãnamia! Driptati sh-libertati! Aidits tora ti carotsi ti s-lom cali, cu Dumnidzã ninti! Dusi sihatia 3-li. Ti unã sati va ishim pi calia tsi dutsi Sãrunã. Tu aistã mushuteatsã voi s-cãntu un cãntic tsi mi nvitsã dada. Aidi, moi Chirã, s-nu earam cusurinj, a s-vinjam s-ti caftu nveastã, sh-ma s-nu ti-nj dãdea mã-ta, va ti arãcheam. Va mi arãcheai ma s-vream mini. O, mini! Papu Capurani, aidits cãntats un cãntic di numtã di la noi dit hoarã! Chirã, tsu dzãcu nica unã oarã. Moi Chirã, s-nu earam cusurinj, a s-vinjam s-ti caftu nveastã, sh-ma s-nu ti-nj dãdea mã-ta, va ti arãcheam. Sh-mini tsu dzãcu nica unã oarã. Va mi arãcheai ma s-vream mini. Nu shtiu tsi duchit voi, ama a njia nj-lu umplu suflitlu di harauã, ama sh-dor ti locurli a pãpãnjlor a noci. Haristo, Dini Trandu, ti ahtãri mushutets.